بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul ɣif-wen aytma, istma, merḥba yes-wen i usayes-nnun Tifawt n Wulawen. Tifawt n Wulawen, yan usayes nna d-ittawin itt iskkin, itt lqaḍaya nna ɣ-itenfaɛen, nna yessiddan tudert-nneɣ, tesṭeɛnay-aɣ, in ca Allah, ddin-nneɣ. Taseddit n wass-a ad tt-id-nawi ɣef linṭiwa lijtimaɛi. Ad nissin ma ay d-igan linṭiwa lijtimaɛi, nissin ma ay d-igan ssabab n ḍḍahira-yad neɣ d lmuckila-yad, nraɛa ma ay d-inna ddin-nneɣ n lislam, ica lḥulul, ḥma akk ad ur tɣima tmukrist-ad. Ad ken-aǧǧeɣ d lfaqarat n tseddit, nɛid ɣur-wen, in ca Allah taɛala, ad ncemmel awal-nneɣ ɣef linṭiwa lijtimaɛi. Ini-as i wrib ad irẓem lbab, ad ak-isemsawaḍ x tɣimin. Iqqen ɣas xef ixef-ns, ur ira ad yannay agd yuk. Ad ur t-ittawi xas i lehmum n ddunit, izri lmacakil n lebna, n yirwen-s. Asegmi netta ay d-ittaǧǧan bnadem ad ig inṭiwa'i neɣ d ɛadi. Riɣ ad isanɣ ma iga lasbab n linṭiwa lijtimaɛi. Linṭiwa lijtimaɛi. Ma ay d-igan linṭiwa lijtimaɛi? Iyya bnadem nna yesti ixef-ns. Ur iḥmil ad iqqim d midden ḍnin, da as-ittiɛjib ad yili xas ixef-ns. Illa i taddart-ns, da ɣif-s itteqqen lbit-ns i wil-ns, ur ittemsawal d midden, ur ittjemmaɛ d midden, ur itteṣṣa d midden, ur iḥmil ad iqqim d midden. Wad ay d-igan linṭiwa lijtimaɛi. Bimeɛna, yan lḥact da tettaǧǧa irwen-nneɣ, neɣ d ccabab-nneɣ, neɣ d iɛerrimen-nneɣ, da ten-tettaǧǧa ur da tteḥmil ad qqimin d midden ḍnin, ṭṭsin d midden ḍnin, ur ḥmil ad naqcen, ad jemmɛen, la d ixatar, wala d imeẓẓan, wala d aytma-s, da d-ikeččem zi berra, yali ɣer lbit-ns, iqqen-t ɣif-s, wad ami da nettini linṭiwa lijtimaɛi. Linsan lmes'ul, neɣ d yan lab lmes'ul, ixess ad yissin irwen-s ma ɣur-sen illan, matta lmuckil, matta tmukrisin, ma ɣur-s illan. Ad ur t-ittawi xas i lehmum n ddunit, izri lmacakil n lebna, n yirwen-s. Leḥqac mec ur as-nruri lbal i ttaṣerrufat-nsen, ha-t-in idda ad iweqqeɛ ca n lmuckil. Walihada linṭiwa lijtimaɛi, yan ḍḍahira, yan lḥact nna naɣul da tt-nettannay g irwen-nneɣ. Naɣul da tt-nettannay g irwen-nneɣ, ur ḥmil ad ddun ɣer midden. Ittuɣra ibba-s d may-s ad ddun matalan ɣer itt ɛemmi-s, neɣ d ɣer itt xali-s, neɣ d ɣer aǧǧar-ns, neɣ d, ur da ittiri ad iddu netta. Da sen-ittini nekk ad qqimex i taddart, iqqen ɣif-s lbit. Da ttjemmaɛen awd lfamila i taddart, netta ur id-sen iqqimi. Mec ičča, ičča-t, ikker, iddu ɣer lbit-ns, iqqen-t ɣif-s. Wad ay d-igan linṭiwa lijtimaɛi. Nra ad nissin ḍḍahira-yad ma zi tekka. Ma ay d-igan lasbab? Matta lmuckil nna ɣ-issawaḍen, neɣ nna issawaḍen iɛerrimen-nneɣ, icirran, ticirratin, nna hen-issawaḍen ɣer ḍḍahira n linṭiwa lijtimaɛi? Nra ad nqeddem ca n lḥulul, nna ntekkes icirran-nneɣ zi lmuckil-ad axatar n linṭiwa lijtimaɛi. Ad nqerreb, in ca Allah, ɣer lmewḍuɛ s yan lmeched ttemtili. Nɛid, in ca Allah taɛala, ad ncemmel awal-nneɣ f linṭiwa lijtimaɛi. Ay, hey, ay aryaz. Iwa baraka ɣif-c zeg lemri. U zaydun, lgrafaṭa nna tiyid, is tɣald is tuɣrid ɣer tmeɣra? Ɣas yemma-c ax-iɣran. Ay ma ytuɣen a lalla? Ur k-id-ittusim. Kin a lalla iteɛǧiben kter s ximc-is. Semqaddax ixef-inu. Ad tgex akken kin, la ssnex ma gellan, llan d aɣrum adɣi, d anaf 10 d iwdan am nekkni. Baẓ, Allah ɣas baẓ. Iɣra-yac, isxater-ic, tinira tsuld la dig-s tsawald. U zaydun, timelsit-a kul nna tensid d lgrafaṭa-ya tin tbali, ur iqqimi agd yuk la tt-inessa. Acegg-nnit. Ala llag nekkin, la rix ad ilix ibxi udan, ur ttilix am midden. Yalla, rẓem ixef-nnem, tinit i memmi-m ad iddu agi-nnex. Memmi? Memmi a sidi ur ira ad iddu, illa iqqen xef ixef-nnes. Akka? Max allig ur d iddi? Max izen daɣ ɣer uberrani? Yak nda ɣas ɣer ɛemmi-s. Yalla, ina-as ad iddu mnidi. Iwa murid izdid nxtellid. Trar daxel lbal-c, ur ittjru uya di memmi-c. Memmi-c hatin illa iqqen xef ixef-nnes, ur iri ad yannay akd yuk wala isiwel akd yuk. Ira ɣas ad isseɣdi iɣsan-nnes. Ad isseɣdi iɣsan-nnes? Max is illa deg lḥemmam? Ha? La la, ad agis msawalex dɣi. Ad ɛlux memmi mi ɣir-s illan. Ad nqqim ad neggun al ig ca lḥajt deg ixef-nnes. Ya wallah, ur ac irẓim lbab. Ɣas yalla neddu al d nɛid zi tfugla tasaɛt-nni nra ɛmi ntekka. La la, nekkin bbas. Urid ameddakel-nnes. Ina-as i urba ad irẓem lbab. Ad agis msawaḍex dɣi mnidi. Iyyeh. Wa cig ay gan bbas, cig ay gan izem n taddart. Maca urid dɣi. Xas yalla neddu ar d nɛid zi tfugla nannay. Hatin ɛnix, aynnix nekk الله أعلم. Ɣur-s tamukrist-nna n ukcum xef ixef-nnes ɣedd aynna mi ttinin waɛrab الانطواء الاجتماعي. Iqqen ɣas xef ixef-nnes, ur iri ad yannay akd yuk. الانطواء الاجتماعي؟ Akcum xef ixef-nnes? Haya d akk lhawrit-nni. Ha? Max lgurit-nni tayad, max? Ad isin xma gellan, ad nqqim la nsusum nekkni, allig iga ca lḥajt deg ixef-nnes. Aywa, mzyan. Iyyeh, tɣẓant din-nit. Aya da yestahlx. Maca ixeṣṣa tisind cegg ay gan ssbab n tmukrist-ad. Murid izdeɣ ur xeṣ tḥaḍard. Ar trarad lbal ɣer memmi-c ur ittjru imci. Maca ɛafac, ixeṣṣa naf ca usessuj i memmi-tnex. Ad ur ten najja ad iḍeɛ zigi-nnex. Asella d amin ixalalla. Hatin nkkin ur ɣir iman ik teffeɣ zeg sya. Ur tedduɣ zeg sya siwa mc ɛliɣ memmi. Msawaḍex agis, ɛlux mi ɣir-s illan, siwa x muras ufiɣ amessay. Waxxa. Lmeched nna nannay iga lmeched ttemtili, isbayn-d بأن icirran-nnex, hatin qedern ad weqɛen i lmuckil n الانطواء الاجتماعي. Ad ḥebsen ixfawen-nsen, ur ttannayn awd yuk, ur tɣiman d awd yuk. Ahen istin ixfawen-nsen. Mezyan ad yili nniqac inger uryaz d tmeṭṭut xef lmuckil n yirwen-nsen, adday annin lɛil neɣ d tarbat ماشي طبيعية, isti ixef-nnes neɣ d da iga ca leḥwayej nna ur iẓil. Adday isin ḍḍahira, hatin idda i ubrid nna iṣḥan. Ad ig lab ameddakel d memmi-s. Zi tneqqiṭin lmuhimmin nna s ittisun lab tameẓyant txatart xef memmi-s. هو ad t-ig d ameddakel, ad id-s ttmun, ad iddu yid-s ɣer lqehwa, ad iddu yid-s ad yin rryaḍa, ad ddun ad ẓẓallin i ljameɛ s sin, i tɣrasin ad t-yawi, ad iḥaḍer i ujemmuɛ n bbas, iqqim d imeddukal n bbas, yannay may da ttinin ixatarn, aya d yitt n الأمور مهمة جدا nna ittajjan lɛil ad iffeɣ zi uyenna gar itɛic, ad iffeɣ zi ddewwama-ns. Mayd yan الانطواء الاجتماعي هي adday da itɛic lɛil ameẓyan neɣ d aɛerrim neɣ d taɛerrimt g lɛalam-ns. Ur da iskecim awd yuk. Idda ylul zi midden kul. Da itɛic xas ixef-ns. Ixeṣṣa ma t-id-issufuɣen. Ixeṣṣa ma s-ittaẓen afus. Ad t-id-issufeɣ zi lmuckil. Lab neɣ d lum, bbas neɣ d mays, a ɣer tella lmu'ahhilat, ay ɣer tella lḥel ad d-issufeɣ memmi-s zi الانطواء الاجتماعي. للأسف الشديد، da nettannay can laba, adday d ikcem ɣer taddart, da d ikeccem am leɛjajt. Iwwet, irfen, isɣuyu, iqelleq. Da yettɛayad netta ay d-igan ssabab i lmuckil n الانطواء الاجتماعي n yirwen-s. Max? Leḥqac adday yannay lɛil ameẓyan iɣuya n bbas, d irfi n bbas, d uqelleq n bbas, d winna yedga bbas, da yettkker, da iteddu ɣer lbit-nnes, neɣ da iqqen ɣif-s, neɣ da yedda ilul. Leḥqac icirran imeẓyan ran yan ljuw n uqebbeḍ, yan ljuw ad isn-tetteṣd, ad ur hen-tessexlaɛed. Lab ixess ad ig rrḥemt xef memmi-s, maci ad ig leɛdab, maci ad ig lmuckil. Cḥal n laba ay ssiwḍen irwen-nsen i lmacakil nna ur iẓil. ولهذا الانطواء الاجتماعي، ḍḍahira d nna tɛicen cayyan n iɛerrimen, cayyan n icirran-nnex, ixess-ax ad nekcem ɣer taddart-nnex, ad yindi-s ay yella lmuckil. Lmuckil da d-ibeddu zi taddart, zi bbas lɛil, neɣ d zi mays lɛil, neɣ d zi gma-s axatar, neɣ d zi sya zi d-ikka lmuckil n الانطواء الاجتماعي. Ṭabɛan, llant lasbab tiyaḍ, walakin ɣaliban ma da yettili lmuckil idda-d zi lusra, zi taddart nna iɛic lɛil ameẓyan. Ddin-nneɣ n lislam ira-yaɣ ad nweffer ya ljuw n leḥtiram i icirran-nneɣ. Ira ad d-afin ayenna iẓil i taddart. Ira ddin-nneɣ n lislam ad d-yaf taḍsa tḥaḍer i taddart-nneɣ. Aqebbeḍ n uryaz d tmeṭṭut, leḥtiram n uryaz d tmeṭṭut. Aya d ay ittaǧǧan lɛil ad imɣur, neɣ tarbat tameẓyant ad temɣur g yan ḍḍuruf nna ẓilnin, ḥma-k ad ur as-texlaq ya lḥact nna ur iẓil i nnefst-nnes. Ad neddu ɣer micro-trottoir, ad nannay ma nnan lmuwaṭinin, nɛayd ad ncemmel awal idun, in ca Llah taɛala. Linṭiwa lijtimaɛi tga-t tmuḍint ittaɣen ljanib nnefsi n bnadem, da ittaɣen ljanib nnefsi n bnadem, u da tteskaren bzzaf n tmekras, da tteskaren bzzaf n lmacakil. Asegmi netta ay d-ittaǧǧan bnadem ad ig inṭiwa'i neɣ ad ig ɛadi. Tella tawja munṭawiyya 100%, awd aɛrim neɣ d taɛrimt qad ig inṭiwa'iyin. Yeɛni ixṣṣa tawja ad tg awd nettat medden inurẓmen, medden iɣin ad siwlen kulci, ad zrin kulci, ad tḥerrer cwiya ɣef ḍḍuɣuṭat. Lḥell-nnes huwa anna ccexṣ ixṣṣa-t ur ibqa dima g tgemmi, neɣ d ad inɛzel ixef-nnes, acku ممكن أن يتعرض للمشاكل، ممكن الانتحار مثلا. Yeɛni ixṣṣa-t iffeɣ iɛic g lmujtamaɛ. Zi lasbab n linṭiwa lijtimaɛi iga-t ɛadam ttiqa f nnefs. Yeɛni bnadem ur da as-tili ttiqa ixef-nnes, da ittini kan, da ittaɣ tasa zi wiyaḍ, wiyaḍ ad digs ṭṭsin matalan, neɣ da zi d-yastehz'en. Ixṣṣa ccexṣ iḥawel icɣel ixef-nnes. Yeɛni isker kra, ya imma iddu s lɛamal, neɣd iltaji' s ljemɛiyat, yeɛni inxareṭ g ljemɛiyat. Neɣd iddu s ma tsemma dar ccabab, rriyaḍa, yeɛni ixṣṣa-t ig muḥibb i rriyaḍa. Neɣd iḥawel mad t-ittɛawan. Yeɛni ad iẓar kra n ccexṣ ara t-iḥeffez, yeɛni kra n lmuḥeffizat, yeɛni bac itjenneb linṭiwa'at. Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin nna isiwlen xef ḍḍahira n linṭiwa lijtimaɛi, sbaynen-aɣ bi annahu, ssen bi annahu yella lmuckil i lmujtamaɛ-nneɣ n linṭiwa lijtimaɛi. Tadd hatin muhimma i tya, ad nissin bi annahu yella ɣur-ɣ lmuckil. Adday nissin bi annahu is ɣur-ɣ yella ya lmuckil, hatin wa ay d-iyan taneqqiṭ n lisbda nna s ɣa nebdu, in ca Llah, ad naf lḥell i ḍḍahira-yad nna d-ikecmen ɣur-ɣ. Ur ɣur-ɣ ikki wad mecti d aya. Ṣḥiḥ, linṭiwa lijtimaɛi ur ɣur-ɣ illi mecti d aya, leḥqac lusra ar tegga ddewr-ns. Lusra ar tjemmɛen ingraten. Lusra ar tettan g yan wansa. Ar tqisen lqisat g yiḍ. Mecti d aya ur ikki ttelfaza, wala ikka tilifun, wala ikka uyad wasail ttawaṣul lijtimaɛi. Da tjemɛen afrad lusra, zi bba-s d may-s d icirran, jemɛen xef imensi, ar temsawalen ger-aten, ar temwaṣalen ger-aten, ku ka ar ittini lfikra-ns, ku ka da ittini ayenna ɣur-s illan, d uyad da ittaǧǧa yan lluḥma inger afrad lmujtamaɛ. Da tmqerrabnin ger-aten. Wenna ɣer illa ca lḥact iḍarran, da tettisin wiyaḍ. Max? Laḥqac ɛicen g yan umazir, g yan taddart, s ku ca yessen ma i t-inɣan, ma i t-iḍarran. Dɣi ur iqqim uyad, kecmen-d dis leḥwayeǧ nna ibḍan tixxamin-nnex. Tekcem-d ttelfaza, kecmen-d tilifunat, da iteddu lab, ikcem ɣer taddart, yameẓ yan ṭṭerf n taddart, ya lqent n taddart, yameẓ tilifun ixef-ns. Tameṭṭut tella i lkuzina s lɛalam-ns ixef-ns. Icirran ku ca yedda ɣer ya lqent n lbit-ns, ur da ttemyannayn, ur da ttemsawal, ur da ttemraɛan, awd lmakla, ur da hen-tejmeɛ. Mimc ɣa tmun texxamt ad? Mc ɣa tmun texxamt nna zellɛen iqezdir? Zellɛen-ax iqezdir. Wasail n ttawaṣul lijtimaɛi yan diynex xebla. Yan diynex ya lḥact nna ur iẓil. Ixṣṣa ad nrar lbal bi annahu adday da tejmaɛ lusra, da d-itegga Rebbi lmaḥebba inger icirran d lwalidin-nsen. Max? Laḥqac da nettisin, da yettisin lab ma i d yaɣen lɛil ameẓyan, neɣ d yelli-s tameẓyant. Ayad muhim jiddan, muhim jiddan. Ṣḥiḥ anna lmacaɣil n ddunit da ssawaḍent bnadem ad iqelleq, ad iɛeṣṣeb, walakin ur ixṣi ad nettu bi annahu hatin lɛaila neɣ d taddart-ic ay d-igan ansa n ṭṭuma'nina, adday d-isekcem lab lmacakil ɣer taddart-ns, hatin isekcem-d ya lḥact nna ur iẓil. Lmacakil n ddunit, fiɛlan, aɣul ɛeddant. Yaɣul iɛedda lmeṣruf f lab, iɛedda wyad, iɛedda wyad, allig da d-ikeččem iɛeṣṣeb. Walakin illa ya lḥact nna ur ixṣṣa ad nettu bi annahu labna-nnex, iraw-nnex, ad asen-nec lḥeqq-nsen. Hatin lan ɣif-nnex ya lḥeqq, wa huwa ad digsen nsal. Is da yettẓalla ma d ur da yettẓalla. Ma yedda itegga adda yeqqen taddart xef ixef-ns. Ma yedda itegga adda yameẓ tilifun xas i ixef-ns. Adda ur da nettali leḥwayeǧ ad, nuǧǧa lɛil idda da yetthum xas i ixef-ns. Ar itegga ayenna ira xas i ixef-ns. Hatin di terẓem d as. Linṭiwa lijtimaɛi iɛayd iya ya lmuckil nna mi nettxemmam. Labudda ad as-nxemmem, labudda ɣur-s neqqim, ḥma-k ad as-naf lḥell, in ca Allahu taɛala. Rraɛ ma nnan lmuwaṭinin i yiseqsiten-nsen, nɛayd ɣur-wen, in ca Allahu taɛala, a ncemmel awal xef linṭiwa lijtimaɛi. Nɛayd wasal n sɣad i linṭiwa lijtimaɛi, kuyu, wend mi t-inna tfessar. Lla suturɣ i uselmad-nneɣ axatar ad iɛawed ad aɣ-issikz xef lqaḍiya n txcigan. Aseqsi-inu, matta ddur n lmujtamaɛ ɣ tawja, ḥma ad nxeffef, ad nqellel cwi zi lɛadad n linṭiwa'iyin? Ma i d-ittini usegd ad nensijem xef medden nna igan inṭiwa'iyin, nna ittɛicen deg yiwet lɛuzla, ar keccmen ɣas wasa'il tiknulujya, ur da ttemsawaḍen d medden deg berra? Ssu'al n lɛallama, riɣ ad isanɣ ma igan lasbab n linṭiwa lijtimaɛi. Is imken ad neɛtaber bi annahu tawja hiya ssabab lwaḥid i linṭiwa lijtimaɛi? Tanemmirt cigan i lmuwaṭinin a d-iwin tiseqsitin nna ihemman. Idda-d yan useqsi, da is-ittini bab-ns, ma id iyan lmu'assasat nna ixeṣṣa ɣur-s yili yan ddawr, ḥmak ad njenneb irwen-nnex linṭiwa lijtimaɛi? Nsiwel xef lusra. Nsiwel xef wansa nna i da ittemɣur lɛil. Nsiwel xef ddawr n lab d lum, ɣur-sen yan ddawr axatar, ad sṭeɛnan abrid n lɛil-nsen, ad ur ittɛic lmuckil n linṭiwa lijtimaɛi. Illa ddawr n lmu'assasa n lmedrasa, lustad neɣd lmuɛellim, hatin nta ay d-iyan lab wis sin i lɛil. Ixeṣṣa ɣif-s yisin tameẓẓyant d txatart. Mec d is yannay ca n leḥwayej nna ur ẓillin, ixeṣṣa ad iɛlem lidara neɣd ad iɛlem lwalidin-ns, ḥmak ad ur itɣima lmuckil ad imɣur. Illa ddawr n liɛlam, zi lbaramij nna ittuɛɛan, zi lbaramij nna isbayan lmacakil nna i da ittɛic lmujtamaɛ. Yan useqsi wis sin, da is-ittini bab-ns, ma i da ittini ddin n lislam xef linṭiwa lijtimaɛi neɣ ccexṣ lmunṭawi? Da nttini bi anna ddin-nnex n lislam idda-d ad isṭeɛna bnadem, ad isṭeɛna laxlaq d ssulukat, ayenna ittini d wenna da ittegga. Ddin-nnex n lislam, yan ddin nna da itteggan bnadem ijtimaɛi. Ixeṣṣa ad imsawal d midden. Ixeṣṣa ad imḥawar d midden. Ayad kull ɣur-s ddawr, ḥmak ad ur itɣima linsan iɛic yal lɛuzla. Ad ur itɣima linsan iɛic yal linṭiwa lijtimaɛi. Zi iseqsit nna d-iddan i Facebook, is illa ca n ddawr ɣer wasail ttawaṣul lijtimaɛi i uyad nna ttɛicen cigan n iɛerrimen d tɛerrimin? Linsan adday da ireggel ɣer taddart, iqqen ɣif-s lbit, yamẓ ttilifun-ns ixef-ns, ikcem lɛalam-ns ixef-ns, wa s ay d-iyan linṭiwa lijtimaɛi. Da ittɣima ssaɛtin, craṭ, rebɛa, xas d ttilifun. Ur da ittemsawal d awd yuk, ur as-ittsella awd yuk. Wad ay d-iyan linṭiwa lijtimaɛi. Ad nrr lbal i lmuckil n ttilifun, la ɣer ixatar, wala ɣer imeẓyan. Hat lmuckil ay d-iya. Wasail n ttawaṣul lijtimaɛi, ɣur-s yan ddawr nna iẓil. Zi nniɛam n Mulana subḥanahu wa taɛala, nna x-ittajjan ad nemɛaraf, nna x-ittajjan ad nissin midden ḍnin, nissin lejnus ḍnin, ad nemqerrab i ttaqafat-nnex, walakin illa ɣur-s yan wudem ḍnin, yan wudem nna ur iḥlin. Netta ay dax-issawaḍen i lmacakil nna ur ẓillin. Netta ayenna issawaḍen linsan ad izri lɛalam-ns, lɛalam nna i da ittɛic, netta d bba-s d may-s, iddu ad ikcem lɛalam liftiraḍi, lɛalam n l'internet, neɣ lɛalam n ttawaṣul lijtimaɛi, irwel zi lɛalam lḥaqiqi, ad iddu ad iqelleb xef yan lɛalam nna ur illin. Max? Laḥqac yufa ca n lmasail nna ur as-ɛjibnin i lɛalam lḥaqiqi, iddu ikcem yan lɛalam wayaḍ. Wad iskcam g yal linṭiwa lijtimaɛi, ur da ittemsawal d awd yuk, ur da ittemɛaraf, iɛayd linsan ikcem yan ddwama nna ur iẓil. Linṭiwa lijtimaɛi, aytma d istma, yan ḍḍahira nna mi ixeṣṣa a ɣur-s neqqim, ad as-nxemmem, ixeṣṣa-yax ad ney lmejhud, ad nemɛawan kull-nnex, la lwalidin, wala lmedrasa, wala ddula, wala liɛlam, ad naf lḥell i lmuɛḍila-yad, i ḍḍahira-yad n linṭiwa lijtimaɛi. Laḥqac dax-tettakka icirran nna ur gaddan, ur ṭṭeɛnan leɛqul-nsen, ur ṭṭeɛnan ssulukat-nsen. Ixeṣṣa-yax ad nemɛawan, ḥmak ad nebnu ccabab-nnex, iɛerrimen-nnex, ad nekkes zi lmuckil mec d is iwqeɛ, ad nekkes zi lmuɛḍila neɣd ḍḍahira n linṭiwa lijtimaɛi, laḥqac hatin da teffeɣ xef iɛerrimen-nnex, xef tɛerrimin-nnex. Niweḍ ɣer acemmel n tseddit-nnex, nna iyan linṭiwa lijtimaɛi, illa ma i nettini, walakin ur ax-isaɛif lweqt. Ar awen-kkatex, aytma d istma, lmiɛad ɣer yan tseddit tujdit, yan lmewḍuɛ ujdid, ar dis ujjix-awen lman d lehna, ar awen-ttinix, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.